¿Ojtaq mi tol masanil okob'al, taxa k'al yet icham anima, ix unin, winaq unin, ach'ej q'opoj, k'am b'aq'in chi k'aytoq? Taxa k'al mi chach toj b'ay junoqxa konob' ka k'am hun, jun okob'al ti' k'am b'aq'in chi kani. Kayti' ma k'apax b'ay junoqxa konob', a heb' cham yajaw yowalil chi yilteq heb' tol chi yiqejom jokob'al, axka yet heb' ix unin, winaq unin, k'apax heb' ach'ej, k'apax heb' q'opoj. K'am maktxel chi sje' sb'eqon kan yokob'al, k'apax xin k'am junoqxa anima ch'uj yi'on ek' jun okob'al ti'. Heb' winaq unin, ix unin, ma ach'ej q'opoj, ay jokob'al yin koq'inal, yin kokuyuj, jalon konab'al, k'al kokajay ek' yin kob'eyb'al, k'apaxoq kotaynejoq. A okob'al yet anima k'am slajub'al, kax jet komasanil winaq k'apax ix. Ab'ix chi eltoq yuj UNICEF, Academia de Lenguas Mayas, k'al Fundación Sobrevivientes. Jun ab'ix ti' chi eltoq yin sb'i skonob'al ti'ej Q'anjob'al, Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala.